باران میده باران، نم نم، ذره ذره، بارش می‌باره، بارش می‌باره، کوچه ها تنگه، مادر عروس با ما به جنگه، دل می‌شکنی، دل تو. سلام گیلک، چطنی؟ جان جور، خیریت؟ شما جان جوری؟ شکر، چطوره؟ قرار. خاک سر لقد نکو، گناه داره. بگو بسم الله الرحمن الرحیم. ای بر بیا، ای بر بیا. آره. ای بر بیا. تو خوش باش گیلک. خب، چطنی، جان جوری؟ کجا بیدی؟ کجا میری گیلک؟ ما هم بالا می‌رم دکان تقله. خب. کم تنبکو بستونم، انا بچه، به زن برار خو. تنبکو؟ چو بر؟ زن برار تو چلم می‌کشه؟ آه. نه. جنگل. برار تو می‌گذاره که زنی چلم می‌کشه؟ کو کو که داره، چی بگم؟ چی به درد می‌خوره چلم؟ دختر همسایه ما بیامده. دختر خاله زلیخا. خب. بیامده، خود زن برار ما گاهی وقتی چلیم می‌کشن. ها، چلیم می‌کشن. انا حالا به من گفت یک برو که چیز بستو، تنبکو بستو. یاری گیلک، راست میگی؟ ها؟ راست میگی که زن برار تو چلیم می‌کشه؟ آه، دیرو چلیم کشید اگه نه. به من گفت گیلک، انه بگیر، به تو ده‌یا میدم. انا چیزه، ده‌یا به تو میدم، برار خو نیلیلا یک وقتی چی نگی. گفتم نه، نمیگم. لوکه خرج کردم ده‌یی. خب. لوکه گیلک. اگه برار تو نورالله خبر شه، خب، که تو میری به زنی و تنبکو میستونی، تو رم می‌زنه، زن خو رم می‌زنه. چرا؟ خود او خبر نداره که زنی و چلیم می‌کشه. بچه، من چی می‌فهمم؟ او خود گفت یک برو، بی صدا که برو. گفت پولا قایم کن. پولا به تک کیسی منه. خب. آه، این تک کیسی منه. 30 روپیه، 30 روپیه. 30 روپیه تنبکو میستی؟ بلگوچو، بلگوچو. برو بخیر. کورتی هم داری، خنوک نیه؟ خنوکه ها. کورتی دارم، این چیز هم، این هم پوست شغالیه. آه، خوب گرمه. آه. گردن کورتی ما گرم تره. آه، پوست شغالیه. از تو شاید کورتی تو پوست خر باشه. آی نماز شوم غریبی رو به من کرد، جان محبوب، دلم جولان به تو یاد وطن کرد. در بگیری ای. یه قصه کو کس که مرا یک قدم در هر کسی کل نیه. شما چطنی؟ چطنی خاله، خوبی، بخیرین، سلامتی؟ خب، گیلک ندیدی؟ گیلک؟ امالی بالاتر این میره، رو به دکون میره. نه کسی به خاک شه. چرا خاله؟ کار دارم، بزنی، از کی کی ری کردم. ولی به دکون میره؟ آه، گفت میرم تنبکو میستونم به زن. چه کار می‌کنم؟ تنبکو گفت میستونم. بیلا، برو برو. خدا کو. این من از کی که ری کردم، این کار داره که نی، حالی میگم شامت میگم، به جلوی من خورده. این 2 ساعت میشه، به کجا قبرستون داره؟ خب سعی کن تو دیگه. گیلک! گیلک! این از بدل بخوری به خیر خوش. تو به کدوم قبرستون گم رفتی؟ این به کجا رفته باشه؟ روز شام، از کی که رفته؟ گیلک! تو نگاه کن. گیلک! به هر جا که تو ری کردم روز شام کردی به بالی من. ما کجا دیر پیدا کنم؟ ایسته کن، روز شام کن. وای شمال لاله زار باشه به من چی، وای زمستانش بهار باش. سلام ماما کندل، خیریت، جان جوره؟ گیلک چطنی، خوب؟ سلامت، جان جوره؟ خیریت؟ شکر. چی دا پایه؟ قرار، قرار. گرمه یا خنک؟ خوب، خنوکه، کمک گرمه. از شما یک سوال می‌پرسم، اگه فهمیدین یک بخیلگی جایزه دارین. نمی‌فهمم. نمی‌فهمی؟ نه. صبر کنین. خب. شغال بدیدین؟ آه. خب، بدیدین؟ آه. اگه فهمیدین که پوست شغال به کجایه، به شما یک بخیلگی جایزه میدم. نمی‌فهمم. پوست شغال ندیدی؟ نه. ندیدی ها؟ نه. نمی‌فهمی ها؟ نه. خب. کو چردی بر خو سی کنی. نیه. کو که مر سی کنی. ندیدم. پوست شغال ندیدی؟ نه. چیه؟ ها. آخه کله خراب، ای پوست شغال نیه. پوست کینه؟ پوست روبا. روبا؟ همون روبا که میگم به خرسوار برخورده. خیر بینی، ها. خب. به دیکون مایم برم. تنبکو ما. ما کمان برم به شهر برم گیلک. به زن برار خود تنبکو چی وبر. خب. 30 ریپیه. 30 ریپیه؟ ها. هم 30 ریپیه هم کرای می‌کنم ما پس ورگردم. میرم ما به شهر میرم. آخه تو که او روز تنبکو بردی. خلاص شده، می‌کشه مثل سیا چل سنگ واری آرد میشه. خب برو به دیکون قویسدین بلکه داشته باشه. خوبه. خوبه. برو. خداحافظ. با خود تنبکو بیارین دیگه، قویسدین نمی‌خرم، گرون فروشیه. خب، خب. خوبه. شام جان. سلام علیکم. اشتنی؟ بخیری؟ نورالله اشتنی؟ چی گپای؟ یار هستیم، یار بخیرین، هستی، بخیری. سلامتی، خیر هستین. اما ما بفروشی. نه، یه خونه داده. اگه بفروشی، بدی ما می‌تی. یک مرغ دیگه هم دارم رنگ نه، یه خونه داده خوب یار، نمیفروشم، او مرغا خو جمع می‌کنه. خوب خروسیه. این دوبار یا شام جان؟ خوب مرغ کلونیه. خاطر اگه میفروشی، باز هم مایو. نه، نمیفروشم. والله از این گپا نگردین لالا نورالله. چه کنم، به شما چی میگم؟ یک گپی به شما میگم خوب، به گردن شما بند اگه از زبون می بگین، خوبه؟ خیریت باشه. چی گپه؟ گم کن، نمیگم لالا نورالله. شاید گپ خب. نه، های های، تو از مطالع گپه بشنیدی؟ نمیگین؟ نه، بگو. لالا نورالله سی کنین، امی یک ساعت پیشتر، یک ساعت، 1.5 ساعت میشه. خوب. کاری بر خود سی می‌کنی؟ امی یک ساعت، 1.5 ساعت میشه. خوب. گیلک رو بدیدم، گفتم کجا میری گیلک؟ گفتک گیلک برار می؟ خوب. گفتک میرم به دیکون، به زن لالا خو تنبکو میستونم. چه کار می‌کنم؟ تنبکو میستونم. تو شاید غلط فهمیده باشی. زن مه تو حالی چلیم کشیده؟ تو یک گپا مفت می‌زنی. شما چی بگو؟ مادر من همیشه به خونه از زن شما تعریف می‌کنه، میگه خوب زنیه، خوب. ایشتنه که حالی با چلیم می‌کشه؟ چری چی نمیگی؟ نبوده، نفهمیدی تو، مثل که دیگه رقم گپ زده بوده گیلک. گیلک لالا نورالله، من دروغ نمیگم، چری دروغ بگم؟ یعنی زن مه چلیم می‌کشه؟ ها دیگه. ایشته بوده که من ندیدم تا حالی؟ خو از می قایمکی چلیم می‌کشیده. حالی که من خبر شدم به دست گیلک برار ما داده که برو به من چی بخر، تنبکو بخر. تنبکو بخر. صبر کو ما گیلک مگه رو پرسان کنم. ما تا حالی به چشم خو ندیدم، ما اولین گپ از تو میشنوم. قایمکی می‌کشه. گیلک به من بگفتن خو، گفته که لالا مه نورالله، چی، امو زن لالا مه نورالله به من دعی داده، گفته به لالا خو هیچی نگو. تو صبر کو، ما گیلک گیر کنم، ما از گیلک پرسان کنم. انگار که تو گیلک بخور چه خو، تو صبر بکو. ما چراغا روشن کنیم، امروز عروسی داریم، همسایار خبر کنیم، امروز عروسی داریم. بلایی عروس تو ما بیاییم، رقص و سب-، دیگه چی؟ سلام لالا. دیگه چی؟ دیگه خوندن کو، دیگه چی؟ همیته چشما تو پوته حرکت می‌کنی، همیته سیل می‌کنی که جویه، چایه، دیوالیه؟ الان البته به همی جو می‌افتادی به همی روز زمستونی ناجور می‌شدی، چیکار می‌شد؟ ما خو ما ماستم کج برم، شما به جلو می‌بینی. و چشمات پوت باشه، با کج راست چی رقم می‌فهمی که تو بری؟ تو می‌فهمی، به مسیر خو می‌فهمم. بالله یک چیزی برار ما از تو پرسان می‌کنم به شرط که راست خور بگی. فهمیدی؟ دروغ به من نگی. امرو مادر جمعه‌گل به دست تو پول داد، به خاطر چی پول داد برای تو؟ به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ پول که به دست تو داد به خاطر چی داد؟ امی 30 ریپیه؟ چوبر. چی چوبر؟ تنبکو. تنبکو، ها. می‌کشه. خود دختر همسایه می‌کشه. خب، امروز استوندی یا دیگه وقت هم بستوندی؟ همون روز، همون جمعه که بوده. خب. جمعه که شما برش نیم بخرد مقال، اون بقله والله. خب. انا به ما گفت که نورالله نبینه. خب، حالا تو چری از همو روز به من چی نگفتی که زن شما چلیم می‌کشه؟ تو چرا من خبر نکردی؟ خب، گفت دعی به تو میدم، من چه، من عقل نمی‌کشی. تو به خاطر دری بیام از من پینون می‌کنی گپه؟ خب، من از یاد ما برفته. از یاد ما برفته که چلیم می‌کشیده، تنبکو خریدم من. خب، حالی اشتو یاد تو آمد که چلیم می‌کشه، تنبکو شما حال خود بپرسیدی. ما ها مال دیشب از یاد ما برفته که ما دیشب چی خوردیم. ما دیشب نون سلاطه خوردیم، یاد برفته که ما چی خوردیم. چلیم می‌کشیده، ها. برو خلاص، برو. برو. او می‌زنی لالا؟ می‌زنم او. او رای می‌کنم به خونه پیاره، دیگه اوته زنه به درد ما نمی‌خوره. زنی که کپوچی پیاز به چلیم بکشه چی فایده داره؟ بابا. تو صبر بکن، والله ما خودی برای ما خونه پیار خو. ها؟ چند شبه؟ به خون نمایم دیگه، اوته زنی به زندگی ما حرفا به درد من نمی‌خوره. بابا.